Ex nan, ex pap, txul aama, talaj intxa' tu oxva'l u tename' K'usal, Tx'aul, Naab'a. Niqach el ootzil o' b'a sete uva' aal chit b'a'n la kuyolb'e u kuyolb'ale'. As ni qulsa sek'u'l unpajte va tu 9 tachb'al u ich'e' vaaxajil tu yaab'e' 2020. As kajayil chit yaab' ni palsal iq'ii kajayil unq'a tename' va tiial k'uy kumam va jejlel chit tulaj tatinb'al. Niqach a' ootzil unpajte sete, ni qulsa sek'u'l uva' jank'al unq'a qetz b'aanile', la chit qoksa tichak, eche' u qoksa'mine', u kuyolb'ale', unq'a kunimla q'iie', kajayil chit unq'a b'ee' va at kan ta'n q'esla chaj kub'aal, q'esla chaj kutxutx. Esti'e' b'a, niqach el uma'l q'iilam sekajayil, jatva'l o' b'a, va tuk' koj txuq'txunchil la kuyolb'e u kuyolb'ale' tan a' uma'l u qetz b'aanil. Ta'ntixh sete, q'iilamil te sekajayil.